ၸူမ်းၶႃႈ ၸဝ်ႈၶူး။ မႂ်ႇသုင်။ ၸွင်ႇ လႆႈယိၼ်းသဵင်ၶူး၊ ၸွင်ႇလႆႈယိၼ်းသဵင်။ ၶိုၼ်းပိုတ်ႇမႆႉ လိၼ်ပဵၼ်ၶဵဝ်ၶဵဝ်တင်းတႂ်ႈဢေႃႈ။ ဢဝ်ပိုတ်ႇယဝ်ႉၶႃႈ။ ဢေႃႈ။ ဢမ်ႇယၢပ်ႇၶႃႈ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈ ၼႃႇ ၶႃႈ တီႈၵမ်လႃႇဢၼ်ၼၼ်ႉ ပိုတ်ႇလႄႈ ပိုတ်ႇလႄႈ။ ယွင်ႈယွင်ႈၵၼ်။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်လႄႈ ပိူၼ်ႈမႂ်ႇသုင် ၶိုၼ်းသွင်ၵေႃႉၼႃႇ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈလူးၼႃႇ။ ယၢမ်ႈႁၼ်ၵၼ် ၸွင်ႇယၢမ်ႈႁၼ်ၵၼ်ၵေႃႈႁိုဝ်။ ဢမ်ႇယၢမ်ႈႁၼ်ၶႃႈ။ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈလဵဝ် ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၸမ်ၸမ်ၵၼ်ၼႃႇ။ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၸမ်ၸမ်ၵၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းၵၼ်လႆႈၼေႃႈ။ ဢဝ်သင်ၶႃႈ တီႈၵမ်လႃႇ ပိူၼ်ႈဢႃႈ သင်ၶႃႈ ဢဝ်သင်ၶႃႈ မႃးလႃႈ သင်ၶႃႈ သင်ၶႃႈ ပိုတ်ႇၵႃႇမႃႇရႃႇဝႆႉလႃႈ ပိုတ်ႇၵႃႇမႃႇရႃႇ ဢဝ်ပၼ်ၼႃႈ။ ႁဝ်းတေလဵပ်ႈႁဵၼ်းဢဝ်ၼႃႈ ႁဝ်းတေႁဵၼ်းဢဝ်ၼႃႈ။ ဢေႃႈ။ ၵၼ်သုတ်း ႁဝ်းတေၶဝ်ႈႁဵၼ်းဢဝ်ပၼ်။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းမႃးၶိုၼ်ႈဢၼ်မႂ်ႇၼႃႇ။ ဢၼ်ၵဝ်ႇ မိူဝ်ႈႁဝ်းပူၼ်ႉ ႁဝ်းႁဵၼ်းပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ ပဵၼ်သဵင်ၵၢင်ၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းမႃးၶိုၼ်ႈ ပဵၼ်သဵင်သုင်ၼႃႇ။ ပိုတ်ႇၵႃႇမႃႇရႃႇဝႆႉၼႃႇ ၵူႈၵေႃႉၼႃႇ ပိုတ်ႇၵႃႇမႃႇရႃႇ ပိုတ်ႇ မိူဝ်ႈသဵင်သုင်ၼႆႉ ขอไข่ ขอไข่ ฉอฉิ่ง ฐอฐาน ผอผึ้ง ฝอฝา สอเสือ หอหีบ ၼႆႉပဵၼ်သဵင်သုင်ၼႆႉၼႃႇ။ သဵင်သုင် 11 တူဝ် မၼ်းၵေႃႈ မီး 11 တူဝ်ၼႃႇ ဢၼ်ၵေႃႈ ၵႃႈ မႃးသွၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းတေဢဝ်မႃးၸဵတ်းတူဝ် ႁႂ်ႈႁဝ်းဢဝ်မႃးသဵင်ႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ မၢင်တူဝ်ၼႆႉ မၼ်းသမ်ႇလွင်ႈယဝ်ႉ မၼ်းဢမ်ႇလႆႈၸႂ်ႉ ၵေႃႈဢဝ်မႃး ဢၼ်လႆႈၸႂ်ႉၼႆႉ။ ၼၼ်ႉၶိုဝ်း ပေႃးဢၼ်လႂ်ၶႂ်ႈထၢမ် ဢၼ်လႂ်ပေႃးဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်ၵေႃႈ ထၢမ်လႆႈၼႃႇ။ ၽူႈတေသွၼ်ၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈဢၼ်လႂ် ထၢမ်လႆႈတႄႉသေ ပေႃးဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းမႃးႁဵၼ်း သဵင်သုင် ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၵေႃႈ ပဵၼ်ငႃႉၽႅတ်ႈၼႃႇ။ မႃးတီႈၼႆႈ ขัง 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 ၼႆႉၼႃႇ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ขัง ၼႆႉၼႃႇ။ ขัง ขอไข่ ไม้หันอากาศ งองู ၼႆႉ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ขัง ၼႆႉၼႃႇ။ ဢေႃႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ မၼ်းပဵၼ် ขอไข่ ၼၼ်ႉ ပဵၼ်သဵင်သုင်ၼႃႇ။ သဵင်သုင်ၼႆႉ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်သဵင်ပဝ်ႇၼႆႉၼႃႇ၊ ขัง ၼႆႉၼႃႇ၊ ขัง ၼႆႉ ပဵၼ်သဵင်ပဝ်ႇ။ ႁၢမ်းတႃႇ လႆႈသႂ်ႇ ไม้จัตวา ၼႃႇ။ ဢဝ် ၵေႃႈဝႃႈတူၺ်း၊ ဢဝ် ၵေႃႈဝႃႈတူၺ်း၊ ဢဝ် ၵေႃႈဝႃႈတူၺ်း။ ဢမ်ႇလႅပ်ႈလႅပ်ႈလီၼႃႇ ၼႆႉၵေႃႈလႆႈ။ ယုမ်ႉ ယုမ်ႉ ယုမ်ႉၼႃႇ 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 ၵေႃႈယုမ်ႉၼႃႇ။ ၸႂ်ႉဝႃႈလႄႈ ယုမ်ႉသေ ယုမ်ႉၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈသင် ပွင်ႇဝႃႈလႆႈၼႃႇ လႆႈၼႃႇ။ ဢဝ်ၵေႃႈဝႃႈတူၺ်း။ ဝႃႈတူၺ်းၼေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ဢဝ်ဝႃႈလင်လင် ဢဝ်လင်လင် ဢဝ်ဝႃႈတူၺ်း ၼိုင်ႈ သွင် သၢမ် ဝႃႈတူၺ်း။ ขัง ဢိူဝ်ႈ ขัง ขัง။ ขอไข่ ไม้หันอากาศ งอ ဝႃႈ ขัง။ งองู ၼႆႉ ပဵၼ်တူဝ်ၽႅတ်ႈမၼ်းၼႃႇ၊ ပဵၼ်တူဝ်ၽႅတ်ႈမၼ်း။ ไม้หันอากาศ ၼႆႉတႄႉ မၼ်းဢဝ်မႃးၸွႆႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ งองู ၼႆႉ ပဵၼ်သဵင်ၽႅတ်ႈ။ တီႈ งองู တေလႆႈၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်သဵင် မၼ်းပဵၼ်တူဝ်ၽႅတ်ႈလႄႈၼႃႇ၊ ၵေႃႈ ၵႃႈတီႈၼႆႉ မၼ်းတေလႆႈမီး ไม้หันอากาศ ၸွမ်း။ ขอไข่ ไม้หัน ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ขัง။ ဢဝ် ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၼေႃႈ၊ ၵေႃႈ ဢဝ် ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လင်လင်။ ขัง ဢဝ် တူဝ်ထီႉသွင်။ ขั่ง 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 တူဝ်ထီႉသွင်ၼႆႉ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ขั่ง ၼၼ်ႉၶိုဝ်း ႁဵတ်းသင်လႄႈဝႃႈ ขั่ง ၵွပ်ႈဝႃႈ မၼ်း ၼႆႉၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉ ၼၼ်ႉၶိုဝ်း ယွင်ႈတွင်း เอก ၼႆႉ ယွင်ႈတွင်း ပေႃးႁူႉၵေႃႈ မၼ်းၸႂ်ႈၼႆႉ မၼ်းတေမီး ႁႂ်ႈၸွမ်း ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ไม้หันอากาศ ဢဝ်ၵႃႈၼၼ်ႉၵွၼ်ႇၵႃႈ မၼ်းတေမီးၼႆႉၼႃႇ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา သီႇမႆႉ ႁဝ်းတေဢဝ်မႃးသွင်မႆႉၵွၼ်ႇၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉမႃး ไม้เอก ဢေႃႈ။ ႁဝ်းဢဝ်မႃးသွင်မႆႉ။ မႆႉ ပေႃးမီးမႆႉဢဵၵ်ႇၼႆႉ မၼ်းၸၢင်ႈသဵင်ယၵ်းၼႃႇ ၼၵ်းႁိုဝ်ၼႃႇ။ ဢေႃႈ။ ဢေႃႈ မၼ်းၸၢင်ႈသဵင်ယၵ်း။ မႆႉထူဝ်းၼႆႉ ၸၢင်ႈသဵင်ၸမ်ႈတႂ်ႈၼႃႇ။ တူဝ်တၢင်းသုတ်း ဢမ်ႇမီးမႆႉသင်သေမဵဝ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်သဵင်ပဝ်ႇ။ ပေႃးဝႃႈ ข ไข่ ၼႆႉ ပဵၼ်သဵင်သုင်။ ပေႃးမီးမႆႉဢဵၵ်ႇၶဝ်ႈမႃးၵေႃႈ ပဵၼ်သဵင်ယၵ်း။ ပေႃးမီးမႆႉထူဝ်းၶဝ်ႈမႃးၵေႃႈ ပဵၼ်သဵင်ၸမ်ႈတႂ်ႈ မၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ။ ဢဝ် ဢၢၼ်ႇၼႂ်းၵမ်းလူး ၵေႃႈ ဢဝ် တေႃႇတူဝ်တၢင်းသုတ်းၼႃႈ။ ขัง တူဝ်ထီႉသွင်။ ขั่ง ႁႃႉ ဝႃႈၵေႃႈ။ လင်လင် ขัง ႁႃႉ။ ขัง ขัง မီးမႆႉဢဵၵ်ႇၵေႃႈ ขั่ง တူဝ်ထီႉသၢမ်ၼႆႉ။ ขั้ง ขัง ขั่ง ขั้ง ဢဝ် ขัง ขั่ง ဢဝ် ขั้ง ၼိုင်ႈ သွင် သၢမ် ဢဝ်တူဝ်ထီႉသွင် ขั่ง။ ขั่ง လင်လင် ဢီးလူး သဵင်လွႆးၼႃႇ ဢဝ်ၵေႃႈ ဢဝ် လင်လင် ขัง ႁႃႉ ဝႃႈၵေႃႈ။ ขัง ฉัง ၼႆႉၼႃႇ ฉัง ฉ ฉิ่ง ဢၼ်ဝႃႈ ฉัง ၼႆႉၼႃႇ ဢၼ်ၼၼ်ႉလႄႈ ขัง။ ฉัง ฉัง တူဝ်ထီႉသွင်။ ฉั่ง တူဝ်ထီႉသၢမ်။ ฉั้ง တူဝ်ထီႉၼိုင်ႈ ฉัง တူဝ်ထီႉသွင် ฉั่ง ၵွပ်ႈဝႃႈ မၼ်းမီးဢဵၵ်ႇ။ တူဝ်ထီႉသၢမ် ฉั้ง ၼႆႉၼႃႇ ฉัง ฉั่ง ฉั้ง။ ဢဝ် ၵမ်းၼႆႉ ถ ถุง ถ ถุง။ ถัง ဝႃႈၵေႃႈ ဝႃႈၵေႃႈ။ ถัง ဢဝ် တူဝ်ထီႉသွင်။ ถั่ง တူဝ်ထီႉသၢမ်။ ถั้ง တူဝ်ထီႉသၢမ် ถั้ง ถั้ง ၼႆႉၼႃႇ။ ဢဝ် ၵေႃႈမႃး ผ ผึ้ง ၵေႃႈမႃး။ ผัง မႆႉဢဵၵ်ႇ။ ผั่ง မႆႉထူဝ်း။ ผั้ง ဢိူဝ်ႇ ၼႃႇ ဢဝ် ฝ ฝา ၼႆႉ ฝ ฝา၊ ผ ผึ้ง ဢၼ်ၼႆႉ ฝ ฝา မၼ်းပိူင်ႈၵၼ်တီႈသဵင်ၼႆႉ။ ผัง ဢၼ်ၼႆႉ ฝัง ฝัง ၼႆႉၼႃႇ ฝัง ၼႆႉၼႃႇ ฝัง။ ဢဝ် ဢၢၼ်ႇတူၺ်း ဢဝ်ဝႃႈၼႃႇ ဢဝ်ဝႃႈၼႃႇ ฝัง။ ဢဝ်တူဝ်ထီႉသွင်။ ฝั่ง တူဝ်ထီႉသၢမ် ฝั้ง၊ ฝัง ၼႆႉၼႃႇ ฝัง ฝัง ဢၢၼ်ႇတူၺ်း ฝัง။ ฝัง ဢဝ် ၵူႈၵေႃႉ ဝႃႈတူၺ်း ဝႃႈတူၺ်း ฝัง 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 ฝัง။ ဢိူဝ်ႇ ฝัง ၶဵဝ်ႈတၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉ တေမႃးၸပ်းသႂ်ႇတီႈ သီႇသူပ်းတၢင်းတႂ်ႈၼႆႉၼႃႇ။ ฝัง ၼႆႉၼႃႇ ฝัง ၼႆႉၼႃႇ။ ฝัง ฝัง ဢဝ် ၵမ်းၼႆႉ ฝัง ส เสือ ส เสือ ส เสือ။ สัง တူဝ်ထီႉသွင်။ สัง တူဝ်ထီႉသၢမ်။ สัง ဢဝ်ၵေႃႈမႃး หอหีบ ၵေႃႈမႃး หอหีบ။ ขัง ဢဝ် တူဝ်ထီႉသွင်။ ขัง တူဝ်ထီႉသၢမ်။ ขัง မိူဝ်ႈႁဝ်းယၢမ်ႈႁဵၼ်းမႃးၼႆႉ မၼ်းတေမီး သဵင်ၵၢင်ၼႆႉ မၼ်းဢုမ်ႇယူႇၼႆႉ မၼ်းတေမီး ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ၶဝ်ႈမႃးမူတ်းဢႃႇၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉမီးသၢမ်တူဝ်ၼႃႇ မီးသၢမ်တူဝ်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင် ၵွပ်ႈဝႃႈ မႆႉ ဢၢႆႈ ขอไข่ ၼၼ်ႉ သဵင်သုင်၊ သဵင်သုင်ၼႆႉ ႁဝ်းတေဢဝ်မႃး ไม้เอก ไม้โท သွင်ၼႆႉ၊ ไม้ตรี ၵပ်း ไม้จัตวา ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈဢဝ်မႃး လႄႈဝႃႈ မၼ်းလိူဝ် တူဝ်မႄႈ တူဝ်ပွၵ်ႈ မၼ်းလိူဝ် သၢမ်တူဝ်ၵၼ်ၼႃႇ။ ႁႂ်ႈၶဝ်ႈၸႂ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ တူဝ်တၢင်းသုတ်းၼႆႉ ပဵၼ်သဵင်ပဝ်ႇ၊ ပေႃး ไม้เอก ၵေႃႈ မႃးပဵၼ်သဵင်ယၵ်း၊ ပေႃးမီး ไม้โท ၵေႃႈ မႃးသဵင်ၸမ်ႈတႂ်ႈ။ ၼၼ်ႉ ไม้ตรี ႁဝ်းဢမ်ႇတၢပ်ႈလႆႈသႂ်ႇၼႃႇ တီႈၼႆႈၼႃႇ။ ႁဝ်းတေယဝ်ႉတီႈ ไม้โท ၼႆႉၵွၼ်ႇၼႃႇ၊ မီး ไม้โท ၵၼ်ၼႃႇ ไม้เอก ไม้โท။ ၶူးတေဢၢၼ်ႇၼႄၵမ်းၵၼ်မၼ်းၼႃႇ၊ ၼၢင်းၶိူဝ်းမၼ်းပႆႇ ဢဝ်တူၺ်းၸွမ်းၼႃႇ။ ขัง ขั่ง ขั้ง ฉัง ฉั่ง ฉั้ง ถอถุง ၼႃႇ ถัง ถั่ง ถั้ง ผอผึ้ง ผัง ผั่ง ผั้ง ฝอฝา ၵေႃႈမႃး ฝัง ฝั่ง ฝั้ง สอเสือ ၼႃႇ สัง สั่ง สั้ง หอหีบ หัง หั่ง หั้ง။ หอหีบ ၼႆႉ ပဵၼ်သဵင်ယၢဝ်းၼႃႇ၊ ၶွင်သဵင်ၵူႈလႄႈ หีบ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ หิบ ၼႃႇ၊ หอหีบ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ หอหิบ ၼႃႇ၊ သဵင်မၼ်းယၢဝ်း หอหีบ ၼႃႇ။ ပေႃးလၢတ်ႈ ပေႃးဢၢၼ်ႇတူဝ်ၼႆႉ တေလႆႈသဵင်ယၢဝ်းၼႃႇ။ သဵင်ယၢဝ်း။ ဢဝ်သႅင်ၶမ်းမႃးတူၺ်း၊ သႅင်ၶမ်း ဢဝ်တူဝ်တၢင်းသုတ်းၼႆႉ၊ ၼိုင်ႈ သွင် သၢမ်။ ขัง တူဝ်ထီႉသွင်။ ขั่ง တူဝ်ထီႉသၢမ်။ ขั้ง ဢဝ် ฉิ่ง မႃး။ ฉัง ฉัง တူဝ်ထီႉသွင်။ ขัง တူဝ်ထီႉသၢမ်။ ขั้ง ဢဝ် ถอถุง ၵေႃႈမႃး။ ถัง ถั่ง ถั้ง ဢဝ်တူဝ်ထီႉသီႇ ဢဝ်။ ผัง ผั่ง ผั้ง ฝอฝา ผัง ผั่ง ผั้ง တူဝ်ၼႆႉၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၼႆႉ ဢဝ်ၶဵဝ်ႈတၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉ မႃးတိူဝ်ႉသႂ်ႇ သီႇသူပ်းတၢင်းတႂ်ႈၼႃႇ ฝัง ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ฝอฝา ฝอฝา ၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းတေ ฝอฝา ၼႃႇ။ ဢဝ် สอเสือ ၵေႃႈမႃး สอเสือ။ สัง สั่ง สั้ง ဢၼ်ၼႆႉ สัง ဢၢၼ်ႇဝႃႈ၊ ဢဝ်ၵမ်းမႃး ဢဝ် ၼိုင်ႈ သွင် သၢမ် ဢဝ်။ สัง สั่ง สั้ง หัง หั่ง หั้ง ဢဝ် ၼၼ်ႉၶိုဝ်း ၸွင်ႇပေႃးလႆႈ ၸွင်ႇ ဢၼ်ၼၼ်ႉၶိုဝ်း ဝႃႈတူၺ်း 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 ၸွင်ႇဝႃႈလႆႈ ဢဝ် တူဝ်ၼၼ်ႉ ဢဝ် ဝႃႈတူၺ်း။ ขัง ขั่ง ขั้ง ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ฉอฉิ่ง ၼႃႇ။ สัง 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 ถอถุง ถัง ถั่ง ถั้ง ဢဝ် ผอผึ้ง။ ผัง ผั่ง ผั้ง ဢဝ် ฝอฝา ฝัง။ ฝัง ၼႆၶႃႈ။ ฝัง ဢဝ် ฝัง ဢဝ်ၶဵဝ်ႈတၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉ မႃးတိူဝ်ႉသႂ်ႇ သီႇသူပ်းတၢင်းတႂ်ႈၼႃႇ။ ฝัง ฝั่ง ฝั้ง ဢဝ် ส เสือ ၵေႃႈမႅၼ်ႈ။ สัง สั่ง สั้ง ห หีบ หัง หั่ง หั้ง လႆႈယဝ်ႉၼႃႇ ဢမ်ႇယၢပ်ႇၼႃႇ ပေႃးလႆႈတူဝ်ၵေႃႈလႆႈ။ ဢဝ်လိူၼ် ဢဝ်လိူၼ် ဢဝ်ဝႃႈလင် ၶႅပ်း လိူၼ်လႆႈ လိူၼ်လႆႈ ၼႃႇ။ ဢဝ် ၼိုင်ႈ သွင် သၢမ်။ ขัง ขั่ง ขั้ง ฉ ฉิ่ง ฉัง ฉั่ง ฉั้ง ถ ถุง ถัง ถั่ง ถั้ง ผ ผึ้ง ฝ่า ฟัง ฝ ฝา ฝัง ฝั่ง ฝั้ง ส เสือ สัง สั่ง สั้ง ห หีบ หัง หั่ง หั้ง ၶွင်လွတ်ႈ။ ขัง ขั่ง ขั้ง ฉัง ฉั่ง ฉั้ง ถัง ถั่ง ถั้ง ผัง ผั่ง ผั้ง ฝัง ฝั่ง ฝั้ง สัง สั่ง สั้ง หัง หั่ง หั้ง ဢၼ်ၼႆႉ ฉ ฉิ่ง ၼႃႇ တူဝ်ၼႆႉၼႃႇ ฉ ฉิ่ง ၼႆႉၼႃႇ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ฉ ฉิ่ง ၼႆႉၼႃႇ ฉ ฉิ่ง။ ၵေႃႈၽိုၵ်းဝႃႈၼႃႇ ပေႃးမႂ်ႇမႂ်ႇ တေသဵင်ပႆႇပီၵေႃႈ မႅၼ်ႈၵေႃႈ ၽိုၵ်းဝႃႈၼႃႇ ฉ ฉิ่ง ၼႆႉၼႃႇ။ ဢဝ်ဝႃႈတူၺ်း ฉ ฉิ่ง ၼႆႉတူၺ်း ฉ ฉิ่ง။ ฉ ฉิ่ง ၵူႈၵေႃႉဝႃႈတူၺ်း ฉ ฉิ่ง။ ฉอ ฉิ่ง ฉ ฉิ่ง ฉ ฉิ่ง။ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉ ฝ ฝา ဝႃႈတူၺ်း ฝ ฝา။ ฝ ฝา ส เสือ ဝႃႈတူၺ်း ส เสือ။ ส เสือ ส เสือ ห หีบ ห หีบ တေလႆႈလၢတ်ႈသဵင်ယႂ်ႇယဝ်ႉၼႃႇ หีบ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈမိူၼ်ၵၼ် ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ เสือ ၼႃႇ မၼ်းၸိုဝ်ႈ เสือ ၼႃႇ ส เสือ ၼႃႇ ส เสือ တေလႆႈလၢတ်ႈ เสือ เสือ ၵေႃႈမႅၼ်ႈ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်ၼႃႉၽႅတ်ႈၼႃႇ ၵေႃႈမႅၼ်ႈပဵၼ်ၼႃႉၽႅတ်ႈၼႃႇ။ လၢႆးဢၢၼ်ႇၵေႃႈမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ မၼ်းပိူင်ႈတီႈတူဝ်ၽႅတ်ႈငႆး မိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉပဵၼ် ငႃႉၼႃႇ ၵေႃႈပဵၼ်ၼႃႉၼႃႇ။ ပိူင်ႈၵႃႈၼႆႉၵေႃႈၼႃႇ ပိူင်ႈသဵင်ဢၢၼ်ႇၵႃႈ လႄႈၵေႃႈပိူင်ႈတူဝ်ၽႅတ်ႈၼႆႉ လႄႈၵေႃႈ တူၼ်းသဵင်မၼ်း ႁႂ်ႈဢဝ်မႃးသွင်ဢၼ်ၵၼ်ၼႃႇ ဢဝ်မႃး ไม้เอก ၼႃႇ ไม้เอก။ ဢဝ်မႃးသွင်ဢၼ် ၵေႃႈပဵၼ် ไม้เอก ဢေႇ ไม้โท ဢေႇ ယင်းတေမီးၵႃႈၼႆႉၵႃႈၼႃႇ တူၼ်းသဵင်ၼႆႉတေမီးၵႃႈၼႆႉၵႃႈ။ ไม้ตรี မီး ไม้จัตวา မီးၼႃႇ သဵင် ၵွပ်ႈဝႃႈမၼ်းပဵၼ်သဵင်သုင် ไม้เอก ၵေႃႈ ไม้โท ၶဝ်မီးသွင်မႆႉၵႃႈ။ ဢဝ်သင်ၶမ်းမႃးတူၺ်းၵႃႈမႃး ဢဝ်။ ขัน မီးမႆႉ ขั่น ขั้น။ ฉ ฉิ่ง อ่ะ ฉัน ฉั่น ฉั้น ถ ถุง ผัน ผั่น ผั้น ผัน ผั่น ผั้น ฝัน ฝั่น ฝั้น ဢဝ် สอเสือ สัน สั่น สั้น หอหีบ หัน หั่น หั้น ၼႃႇ ဢဝ်လိူၼ် ဢဝ်လိူၼ် ဝႃႈ။ ขัน ขั่น ขั้น สัน สั่น สั้น สัน สั่น สั้น สัน สั่น สั้น ฉัน ฉัน สั้น หัน หั่น หั้น ဢဝ်ၶိုၼ်းမႃးတူၺ်း ၶိုၼ်းမႃးတူၺ်း တူၺ်းပႃးလႆႈယူႇၼႃႇ။ ขัน ขั่น ขั้น ဢိူဝ်ႈ မၼ်းယၢဝ်းၼႃႇ လႆႈယဝ်ႉၼႃႇ။ ฉัน ฉั่น ฉั้น ถัน ถั่น ถั้น ถัน ถั่น ถั้น ฝัน ฝั่น ฝั้น สัน สั่น สั้น หัน หั่น หั้น လႆႈယဝ်ႉၼႃႇ ဢဝ် ၶၢမ်ႈလွတ်ႈ ขัน ขั่น ขั้น ฉัน ฉั่น ฉั้น ถัน ถั่น ถั้น ผัน ผั่น ผั้น ฝัน ฝั่น ฝั้น สัน สั่น สั้น หัน หั่น หั้น ၼၼ်ႉၼႃႇ ขัน ขัน ၼၼ်ႉၼႃႇ တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၵႆႇၶၼ် ၵႆႇၶၼ် ၼၼ်ႉၼႃႇ တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၼႃႇ တူဝ်တၢင်းသုတ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ขัน ขัน ၼၼ်ႉၼႃႇ ၵေႃႈလႆႈၸႂ်မၼ်းၵွၼ်ႇၼႃႇ။ တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးၼႆ ၵႆႇၶၼ် ၵႆႇၶၼ် တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ขัน။ ฉัน ฉัน တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ပွင်ႇဝႃႈ ၵဝ်ၼႆႉၼႃႇ။ ฉัน ၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၵဝ်၊ กู ၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၵဝ် ၼႃႇ၊ ฉัน ฉัน ၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈ ၵဝ် ၼၼ်ႉၼႃႇ။ လႄႈၵေႃႈ ฝัน ဢၼ်ၼႆႉ ฝัน ၼႆႉၵေႃႈ ၼွၼ်းၽၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ႁဝ်းၼွၼ်းၽၼ် ၼွၼ်းၽၼ် ႁဝ်းၸႂ်ႉတူဝ်ၼႃႇ ၼွၼ်းၾၼ်ၼႃႇ ฝัน။ ၵႂၢမ်းထႆးႁဝ်း ฝัน၊ ၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈ ၾၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇပိူင်ႈၵၼ်ၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ สั่น สั่น မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ မၼ်းသၼ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ မၼ်းသၼ်ႇ မၼ်းဝႆၼႃႇ တူဝ်ၼႆႉ ၸႂ်ႉတူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ สอเสือ ไม้หันอากาศ นอหนู ไม้เอก นอ สั่น။ ဢဝ်ၵူႈတီႈဢၢၼ်ႇၼႄၵမ်းၼႃႇ။ တူဝ်တၢင်းသုတ်းၼႃႇ ဢဝ် ขัน ขั่น ขั้น ฉัน ฉั่น ฉั้น ถัน ถั่น ถั้น ผัน ผั่น ผั้น ฝัน ฝั่น ฝั้น สัน สั่น สั้น หัน หั่น หั้น ၼႆႉၼႃႇ လႆႈ လႆႈၵၼ်ၼေႃႈ ၵူႈၵေႃႉလႆႈၼႃႇ။ လႆႈ လႆႈၶႃႈ။ ဢဝ်တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈမႃးၼႃႇ။ ဢဝ် လိူၼ် ဢဝ် လိူၼ် ဢဝ်။ ขำ ขำ ဢဝ် တူဝ်ထီႉသွင်ၼႃႇ။ ข่ำ တူဝ်ထီႉသၢမ်။ ข้ำ ဢဝ် ฉอฉิ่ง။ ฉำ ฉ่ำ ฉ้ำ ถอถุง ถำ ถ่ำ ถ้ำ ผอผึ้ง ผำ ผ่ำ ผ้ำ ฝอฝา ฝำ ฝ่ำ ฝ้ำ สำ ส่ำ ส้ำ หอหีบ หำ ห่ำ ห้ำ ဢဝ်လွတ်ႈ ဢဝ်လွတ်ႈ ဝႃႈလွတ်ႈ။ ขำ ข่ำ ข้ำ ฉอฉิ่ง ฉำ ฉำ ฉ่ำ ฉ้ำ ถอถุง ถำ ถ่ำ ถ้ำ ผำ ผ่ำ ผ้ำ ฝอฝา ฝำ ฝ่ำ ฝ้ำ สำ ส่ำ ส้ำ หอหีบ หำ ห่ำ ห้ำ ဢဝ်သႅင်ၶမ်း ဢဝ်သႅင်ၶမ်း ဝႃႈလင်။ ขำ ข่ำ ข้ำ ฉำ ฉ่ำ ฉ้ำ ถำ ถ่ำ ถ้ำ ผำ ผ่ำ ผ้ำ ฝำ ฝ่ำ ฝ้ำ สำ ส่ำ ส้ำ หำ ห่ำ ห้ำ တူၺ်းၸွမ်းၼႃႇ ၶူးတေဢၢၼ်ႇၼႄဝႃႈၼၼ်ၼႃႇ ၵေႃႈ ၶူးတေဢၢၼ်ႇၼႄ ၵေႃႈ တူၺ်းၸွမ်းၼႃႇ။ ขำ ข่ำ ข้ำ ฉำ ฉ่ำ ฉ้ำ ถำ ถ่ำ ถ้ำ ผำ ผ่ำ ผ้ำ ฝอฝา ฝำ ฝ่ำ ฝ้ำ สอเสือ สำ ส่ำ ส้ำ หอหีบ หำ ห่ำ ห้ำ ၼႆႉၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႂ်းဝူင်းၼႆႉ ဢၼ်ၸွင်ႇပွင်ႇၸႂ်ၼႆႉ ဢၼ်ၶူးႁဵတ်းၼႂ်းဝူင်းဝႆႉၼႆႉ ပဵၼ်ပွင်ႇဝႃႈၼႆ ၶူးၶႂ်ႈဝႃႈၼႆ ၸွင်ႇပွင်ႇၸႂ်ၵၼ်။ မၼ်းပွင်ႇဝႃႈ သရႃႉဢမ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ သရႃႉဢမ်ႇ မၼ်းၵေႃႈမိူၼ်တင်းမေႃးမႃးၼႆႉၼႃႇ။ သရႃႉဢမ်ႇၼႃႇ သရႃႉဢမ်ႇၼႃႇ သရႃႉဢမ်ႇတူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းမိူၼ်တင်းသဵင်မၼ်းဢွၵ်ႇ သဵင်ဢွၵ်ႇမၼ်းမိူၼ်တင်းမေႃးမႃးၼႆႉၼႃႇ။ ပေႃးမီးမႅၼ်ႈဢႃႇၵၢတ်ႇၼႃႇ မႅၼ်ႈဢႃႇၵၢတ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ မေႃးမႃးၼႃႇ မေႃးမႃးၼႆႉၵေႃႈ သဵင်ဢွၵ်ႇၵေႃႈ မိူၼ်တင်းသရႃႉဢမ်ႇၼႆႉၼႃႇ။ ၵွပ်ႈၼၼ် ပေႃးႁဝ်းလႆႈ တူဝ်ၼႆႉ တူဝ်တၢင်းၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ဝူင်းဢၼ်ၶူးႁဵတ်းၼႆႉၵေႃႈ တိုၼ်းလႆႈဢႃႉၼႃႇ တိုၼ်းလႆႈဢႃႉၼႃႇ သဵင်မိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ ၼႃႇ။ ၵေႃႈ ၵၢၼ်လၢႆးတႅမ်ႈမၼ်း တေပိူင်ႈၵၼ်ဢိတ်းၵၼ်ၼႃႇၵေႃႈ ၼႃႇ ပေႃးလၢႆးတႅမ်ႈ တေပိူင်ႈၵၼ် ၵူႈၸိူဝ်ႉၼႆႉ သပ်းလႅင်းၼႆႉ မီးမႆႉဢဵၵ်ႇၶဝ်ႈမႃးမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶေႃၶႆႇ မႅၼ်ႈဢႃႇၵၢတ်ႇ မေႃးမႃး မီးမႆႉဢဵၵ်ႇ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးမႆႉဢဵၵ်ႇ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မႆႉထူဝ်းမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ လူင်းမိူၼ်ၵၼ်မူတ်း လူင်းမႆႉဢဵၵ်ႇ မႆႉထူဝ်းမိူၼ်ၵၼ်မူတ်းၼႃႇ။ လၢႆးဢၢၼ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ သဵင်ၵေႃႈမိူၼ်ၵၼ် ၶဝ်လႆႈၶိုၼ်ႈမႃးၸႃႉ။ ပေႃးၼၼ် ဢဝ်ၶူးတေဢၢၼ်ႇၼႄၵွၼ်ႇၼႃႇ ဝၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ၶူးၵေႃႈတူၺ်းၸွမ်းၵွၼ်ႇၼႃႇ ၶူးတေဢၢၼ်ႇၼႄၵမ်းၵွၼ်ႇၼႃႇ ၶူးၵေႃႈတူၺ်းၸွမ်းၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶေႃၶႆႇၼႃႇ ၶေႃၶႆႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႅၼ်ႈဢႃႇၵၢတ်ႇ ယေႃးယၵ်ႉ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ၶႆႇ ၼႆၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼႂ်းဝူင်းဢၼ်ၶူးႁဵတ်းဝႆႉၼၼ်ႉၵေႃႈ သရႃႉဢႆႉ မႆႉမႃးလၢႆး ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶေႃၶႆႇၵေႃႈ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ၶႆႇ မိူၼ်ၵၼ်ၵၼ်ၼႃႇ။ သရႃႉဢႆႉ မႆႉမူၼ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶေႃၶႆႇ ၼႆႉၵေႃႈ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ၶႆႇ မိူၼ်ၵၼ်ၵၼ်ၼႃႇ။ လၢႆးဢၢၼ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ပႄႉၼႃႇ။ ဝႃႈတူဝ်လႂ်ၵေႃႈၼႃႇ ဝႃႈ မႅၼ်ႈဢႃႇၵၢတ်ႇ ယေႃးယၵ်ႉ ၵေႃႈပဵၼ် ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ၶႆႇ။ မႆႉမႃးလၢႆးၵေႃႈ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ၶႆႇ၊ မႆႉမူၼ်းၵေႃႈ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ၶႆႇ။ လၢႆးဢၢၼ်ႇမိူၼ်ၵၼ်မူတ်းၼႃႇ သၢမ်တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ လၢႆးဢၢၼ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ မိူၼ်ၵၼ်မူတ်းဢႃႉ။ မိူၼ်တင်းမိူဝ်ႈၵႆႈၼႃႇ မိူၼ်တင်းသရႃႉဢမ်ႇ တင်းမေႃးမႃးၼၼ်ႉၼႃႇ၊ လၢႆးဢၢၼ်ႇမိူၼ်ၵၼ်။ ၵွပ်ႈၼၼ် ပေႃးလႆႈတူဝ်တၢင်းသုတ်းၼႆႉ တူဝ်တၢင်းၼွၵ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တူဝ်တၢင်းၼႂ်းဝူင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈမူတ်းဢႃႉၼႃႇ။ ၵေႃႈ ၵၢၼ်လၢႆးၸႂ်ႉမၼ်း တေပိူင်ႈၵၼ်ၼႃႇ။ ဢဝ် ၶူးတေဢၢၼ်ႇၼႄၵမ်း ไข ไข่ ไข้ ไฉ ไฉ่ ไฉ้ ไถ ไถ่ ไถ้ ไผ ไผ่ ไผ้ ไฝ ไฝ่ ไฝ้ ไส ไส่ ไส้ ไห ไห่ ไห้ ၼႃႇ လႄႈ ဢဝ်လိူၼ် ဢဝ်လိူၼ် ဢဝ်လိူၼ်။ ไข ไข่ ไข้ ไฉ ไฉ่ ไฉ้ ไถ ไถ่ ไถ้ ไผ ไผ่ ไผ้ ไฝ ไฝ่ ไฝ้ ไส ไส่ ไส้ ไห ไห่ ไห้ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉၵေႃႈ သဵင်လင်လင်လီၼႃႇ ၶႅမ်ႉၼႃႇ။ ႁဝ်းလွတ်ႈ ႁဝ်းလွတ်ႈ။ ไข ไข่ ไข้ ไส ไส่ ไส้ ไถ ไถ่ ไถ้ ไผ ไผ่ ไผ้ ไฝ ไฝ่ ไฝ้ ไส ไส่ ไส้ ไห ไห่ ไห้ ဢဝ်သင်ၶႃႈ ပိုတ်ႇ။ ไข ไข่ ไข้ ไส ไส่ ไส้ ไถ ไถ่ ไถ้ ไฝ ไฝ่ ไฝ้ ไฝ ไฝ่ ไฝ้ ไส ไส่ ไส้ ไห ไห่ ไห้ ၼၼ်ႉလႄႈ ၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ တွင်းဝႆႉၼႃႇ မိူၼ် လၢႆးဢၢၼ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ပႄႉၼႃႇ။ ဝႃႈ ဢၼ်တၢင်းၼွၵ်ႈၼႆႉ ဝႃႈ ဢၼ်ၼႂ်းဝူင်းၼႆႉ မိူၼ်ၵၼ်ပႄႉၼႃႇ လၢႆးဢၢၼ်ႇၼႃႇ။ ၵွႆးၵႃႈ လၢႆးၸႂ်ႉမၼ်းၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်တီႈၸႂ်ႉၼမ်ၼႆႉ တေပဵၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ်ၼႂ်းဝူင်းၼႆႉၼႃႇ၊ ဢၼ်ၼႂ်းဝူင်းၼႆႉ ပဵၼ်တီႈၸႂ်ႉၼမ် ႁိုဝ် ဢၼ် တၢင်းၼွၵ်ႈၼႃႇ၊ ဢၼ်တၢင်းၼွၵ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်တီႈၸႂ်ႉၼမ် ၵမ်ႈၼမ် တီႈၸႂ်ႉဢၼ်ၼႂ်းဝူင်းၼႆႉၼႃႇ။ တူဝ်လႂ်ၵၼ်ၼႆႉ လႆႈၶႃႈ။ ဢေႃႈ လႆႈ လႆႈ။ ဝႃႈႁဝ်းမႃးၶဵၼ်ၼႆႉၼႃႇ ဢဝ်ၶဵၼ်မူတ်း သၢမ်တူဝ်ၼႃႇ။ ပေႃးၶဵၼ် ပေႃးတႅမ်ႈဢႃႇ။ ဢေႃႈ။ ပေႃးတႅမ်ႈၵေႃႈ တႅမ်ႈတူဝ်လႂ်တူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ တေတႅမ်ႈတင်းသၢမ်တူဝ်ၼႆႉၼႃႇ။ မၼ်းတႅမ်ႈတင်းသၢမ်တူဝ် ပိူၼ်ႈယွင်ႇ။ တႅမ်ႈတူဝ်လႂ်တူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇ ႁေႃႁိပ်ႇၼႆႉ ႁႆႉ ၼၼ်ႉၼႃႇ တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ႁႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ မိူၼ်ၼင်ႇ ၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈ ပၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ႁႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈ ပၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵႂၢမ်းထႆး ၵႂၢမ်းမိူင်း ၵႂၢမ်းယူၼ်း ဢၼ်သူယူႇမိူဝ်ႈလဵဝ် တၢင်းၼိူဝ် တၢင်းၵဵင်းမႆႇၼႆႉ ၶဝ်ဢမ်ႇဢၢၼ်ႇဝႃႈ ႁႆႉ ၼႆႉ ၶဝ်ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ႁိုဝ်ႉ ႁိုဝ်ႉ ၼၼ်ႉပဵၼ်ထၢၼ်ႈမဵဝ်း။ ၵမ်း ၶဝ်လႆႈဢၢၼ်ႇဝႃႈ ႁိုဝ်ႉ ၼႆႉ ပေႃးပၼ်ၼႆ ၶဝ်ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ႁိုဝ်ႉ ၼႆႉ ၼႆႉ ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵေႃႈပဵၼ်ၽၢၵ်ႇၵၢင် တၢင်းၵုင်းထဵပ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ၸႂ်ႉတူဝ်ၼႆႉ ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ပၼ်ၼႆႉၼႃႇ ႁႆႉ ၼႆႉၼႃႇ။ တူဝ်ၼႆႉ တူဝ်ၼႆႉ သရႃႉဢႆႉ မႆႉမူၼ်း ႁေႃႁိပ်ႇ မႆႉထူဝ်းၼႆႉ ႁႆႉ ၸႂ်ႉတူဝ်ၼႆႉၼႃႇ ပဵၼ်ဢမ်ႇၸႂ်ႉ ၼႆႉ တူဝ်ၼႆႉ တေဢမ်ႇလႆႈၸႂ်ႉ။ ဢဝ် ၶိုၼ်းမႃး ဢဝ် ဢၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ လႆႈဢဝ်မႃး ၼိုင်ႈတူဝ် ၼိုင်ႈတူဝ် ၵႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးဝႃႈ မၼ်းမီးသဵင်လဵဝ်ၵၼ်ၼႃႇ။ ၶေႃၶႆႇ ၵေႃၵႆႇၼႆႉ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ၶၵ်ႉ ၼႆႉၼႃႇ၊ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ၶၵ်ႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်သဵင်ယၵ်းမူတ်း ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၶေႃၶႆႇ ဢႃႇၵၢတ်ႇၵေႃႈ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ၶၵ်ႉ၊ ၶျေႃးၶျိင်ႇၵေႃႈ ၶျၵ်ႉ၊ ထေႃးထုင်ႇၵေႃႈ ထၵ်ႉ၊ ၽေႃၽိုင်ႈၵေႃႈ ၾေႃၾႃ ၾၵ်ႉ၊ သေႃသိူဝ် သၵ်ႉ၊ ႁေႃႁိပ်ႇ ႁၵ်ႉ။ တေႃးတဵၵ်းၼႃႇ၊ ၶေႃၶႆႇ မႅၼ်ႈဢႃႇၵၢတ်ႇ တေႃးတဵၵ်း ဝႃႈ ၶတ်ႉ၊ ၶျေႃးၶျိင်ႇၵေႃႈ ၶျတ်ႉ၊ ထေႃးထုင်ႇ ထတ်ႉ၊ ၽေႃၽိုင်ႈ ၽတ်ႉ၊ ၾေႃၾႃ ၾတ်ႉ၊ သေႃသိူဝ် သတ်ႉ၊ ႁေႃႁိပ်ႇ ပေႃးဝႆႉမႆႉ ပေႃးဝႆႉမႆႉ ပဵၼ်တူဝ်ၽႅၼ်ႇ၊ ၶေႃၶႆႇ မႅၼ်ႈဢႃႇၵၢတ်ႇ ပေႃးဝႆႉမႆႉ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ၶပ်ႉ၊ ၶျေႃးၶျိင်ႇ ၶျပ်ႉ၊ ထေႃးထုင်ႇ ထပ်ႉ၊ ၽေႃၽိုင်ႈ ၽပ်ႉ၊ ၾေႃၾႃ ၾပ်ႉ၊ သေႃသိူဝ် သပ်ႉ၊ ႁေႃႁိပ်ႇ ႁပ်ႉ ၼႆႉၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဢဝ်မႃးၼိုင်ႈတူဝ် ၼိုင်ႈတူဝ်ၵူၺ်းၼႃႇ။ မႆႉထူဝ်း မႆႉတရီး မႆႉၸတ်ႉတဝႃႇၼႆႉ မၼ်းလႆႈဢဝ်မႃး၊ မႆႉဢဵၵ်ႇၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈဢဝ်မႃး၊ ၵွပ်ႈဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်သဵင်ယၵ်းဢႃႉၼႃႇ။ ၸိူင်ႉၼၼ် မႆႉဢဵၵ်ႇ မႆႉထူဝ်း မႆႉတရီး မႆႉၸတ်ႉတဝႃႇ ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉၵၼ်ၵႃႈၼႆႉၵူၺ်းၼႃႇ၊ တူဝ်ပဝ်ႇပဝ်ႇၼႆႉၵူၺ်း လႆႈဝႃႈ ၽူႈတႅမ်ႈၵႃႈၼႆႉၵူၺ်းၼႃႇ။ သႅင်ၶမ်း ဢဝ်သႅင်ၶမ်း။ ขัก สัก ถัก ผัก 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 ဢဝ် တေႃးတဵၵ်းၵေႃႈမႅၼ်ႈ တေႃးတဵၵ်းပဵၼ်တူဝ်ၽႅၼ်ႇ ၶၢတ်ႇ ဝႃႈၵေႃႈ ขัด สัด ถัด ผัด ผัด สัด หัด ၵေႃႈမႅၼ်ႈ ပေႃးဝႆႉမႆႉ ပဵၼ်တူဝ်ၽႅၼ်ႇ။ ขับ ผับ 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 สับ ผับ ယၢပ်ႇၼႃႇ ဢဝ်လိူၼ် ဢဝ်လိူၼ်။ ขัก ฉัก ถัก ผัก ฝัก สัก ဝႃႈၵေႃႈ။ หัก ขัด ฉัด ถัด ผัด ฝัด สัด หัด ขับ ฉับ ถับ ผับ ฝับ สับ หับ ဢဝ် လွတ်ႈ။ ขัก ฉัก ถัก ผัก ฝัก สัก หัก ขัด ฉัด ถัด ผัด ฝัด สัด หัด ขับ ฉับ ถับ ผับ ฝับ สับ หับ สับ หับ။ ၶူးတေဢၢၼ်ႇၼႄ ၸၢင်ႈၵႂႃႇသဵင်မၼ်း ၵူႈၵေႃႉမၼ်းသဵင်ၶၢတ်ႇၶၢတ်ႇ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၽူႈလဵၼ်ႈၵၼ်ၼႃႇ။ ขัก ฉัก ถัก ผัก ฝัก สัก หัก ขัด ฉัด ถัด ผัด ฝัด สัด หัด ขับ ฉับ ถับ ผับ ฝับ สับ หับ ၼႆၼႃႇ။ တူဝ်ၼႆႉ หัก ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈ ႁၵ်း ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ หัก หัก ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈ ႁၵ်း ၼၼ်ႉၼႃႇ။ တီႈဝႃႈ မႆႉႁၵ်း ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ပဵၼ်ႁွင်ႉၼႆႉ မႆႉႁၵ်း ၼႆ ၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ห หีบ ก ไก่ หัก ၼႃႇ။ ပေႃး สัก สัก ပေႃးဝႃႈ สัก ၼႃႇ မိူၼ်ၼႆႉ ပေႃးသမ်းလၢႆးၼႆႉ สักลาย ၼႃႇ မၼ်းၸႂ်ႈၼႃႇ สัก။ ဢိူဝ်ႇ သပ်းလႅင်းပဵၼ်ဝၢင်ႇတူဝ် ဝၢင်ႇတူဝ်ၵၼ်။ ขับ ขับ တူဝ်ၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈ ႁေႃႈလူတ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ႁေႃႈလူတ်ႉ ႁေႃႈၵႃးၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ข ไข่ ไม้หันอากาศ บ ใบไม้ ขับ ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ขับ ၼၼ်ႉၼႃႇ။ လိုမ်းတူဝ်ၼႆႉပႅတ်ႈ ผัด ผัด တူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၶူဝ်ႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ တူဝ်ၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈ ၶူဝ်ႈ ၼႃႇ။ ผ ผึ้ง ไม้หันอากาศ ด เด็ก ผัด ผัด ပွင်ႇဝႃႈ ၶူဝ်ႈ။ တူဝ်ၼႆႉ สับ สับ ၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၵႂၢမ်းတႆး ပွင်ႇဝႃႈ ပဵၼ်ၽၵ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ สับ ၵေႃႈ ၽၵ်းၼၼ်ႉၼႃႇ၊ မိူၼ်ၼင်ႇ สับเนื้อ ၼႆႉၵေႃႈ ၽၵ်းၼိူဝ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ၊ สับ ၼၼ်ႉၼႃႇ ၶႃႈၼႃႇ ၼႆႉ ၶိုၼ်းထႅင်ႈ မိူဝ်ႈၵႆႈၼၼ်ႉပဵၼ် ၼႆႉ မိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉပဵၼ် ข ไข่ ไม้หันอากาศ ง งู ၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ၸင်ႇပဵၼ် ง งู ၶိုၼ်းၼိုင်ႈ တူဝ်ၽႅတ်ႈပဵၼ်တူဝ် ง งู ၼႆႉၼႃႇ။ ၵေႃႈ မၼ်းပိူင်ႈတီႈဝႃႈ ပဵၼ် สระอา ၵေႃႈပဵၼ် สระอา ၼႃႇ။ ข ไข่ งู ၼႃႇ။ လၢႆးဢၢၼ်ႇၵေႃႈ တေပိူင်ႈၵၼ်ဢိတ်းၼႃႇ။ ၵေႃႈ တေဢမ်ႇပိူင်ႈၵၼ်ၼမ်။ ၶူးတေဢၢၼ်ႇၼႄ ၵမ်းၵွၼ်ႇၼႃႇ။ สระอา ง งู อ่านว่า ขาง ไม้เอก ข่าง ไม้โท ข้าง ฉ ฉิ่ง สระอา ง งู อ่านว่า ฉาง ไม้เอก ฉ่าง ไม้โท ฉ้าง ถ ถุง สระอา ง งู อ่านว่า ถาง ไม้เอก ถ่าง ไม้โท ถ้าง ผ ผึ้ง สระอา ง งู อ่านว่า ผาง ไม้เอก ผ่าง ไม้โท ผ้าง ฝ ฝา สระอา ง งู อ่านว่า ฝาง ไม้เอก ฝ่าง ไม้โท ส เสือ สระอา ง งู อ่านว่า สาง ไม้เอก ส่าง ไม้โท ส้าง ห หีบ สระอา ง งู อ่านว่า หาง ไม้เอก ห่าง ไม้โท ห้าง ယၢဝ်းၼႃႇ။ ขาง ข่าง ข้าง ฉาง ฉ่าง ฉ้าง ถาง ถ่าง ถ้าง ผาง ผ่าง ผ้าง ฝาง ฝ่าง ฝ้าง สาง ส่าง ส้าง หาง ห่าง ห้าง ယၢပ်ႇ။ ဢဝ် လိူၼ် ဢဝ်။ ขาง ข่าง ข้าง ฉาง ฉ่าง ฉ้าง ถาง ถ่าง ถ้าง ผาง ผ่าง ผ้าง ฝาง ฝ่าง ฝ้าง สาง ส่าง ส้าง หาง ห่าง ห้าง ဢဝ် သႅင်ၶမ်း၊ သႅင်ၶမ်း၊ ဢဝ် သႅင်ၶမ်း။ ขาง ข่าง ข้าง ฉาง ฉ่าง ฉ้าง ถาง ถ่าง ถ้าง ผาง ผ่าง ผ้าง ฝาง ฝ่าง ฝ้าง สาง ส่าง ส้าง หาง ห่าง ห้าง ယၢပ်ႇၼႃႇ ယၢပ်ႇ။ ဢဝ် ၼင်ႇၶိုဝ်း၊ ဢဝ် ၼင်ႇၶိုဝ်း။ ขาง ข่าง ข้าง ฉาง ฉ่าง ฉ้าง ถาง ถ่าง ถ้าง ผาง ผ่าง ผ้าง ฝาง ฝ่าง ฝ้าง สาง ส่าง ส้าง หาง ห่าง ห้าง ဢဝ် ၶမ်းလွတ်ႈ၊ ဢဝ် ၶမ်းလွတ်ႈ။ ขาง ข่าง ข้าง สาง ส่าง ส้าง หาง ห่าง ห้าง ข้าง ข้าง ၼႆႉၼႃႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ข้าง ၵေႃႈ ၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈ ၶၢင်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၶၢင်ႈ တၢင်းၶၢင်ႈ တၢင်းၶၢင်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၸႂ်ႈတူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၶၢင်ႈၼၼ်ႉ ၶၢင်ႈၼႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ ၸမ်ႈတူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းထႆးၵေႃႈ ข้างโน้น ข้างนั้น ข้างนี้ ၼၼ်ႉၼႃႇ ပဵၼ်ၸမ်ႈတူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ข ไข่ ง งู ၼႆႉၼႃႇ ข้าง ข้าง။ ฝาง ฝาง ၼႃႇ၊ မိူင်းၾၢင်ၼႃႇ၊ อำเภอฝาง อำเภอฝาง ၼႃႇ၊ မိူင်းၾၢင်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၸမ်ႈတူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ฝ ง งู ฝาง ฝาง။ หาง ၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈ ႁၢင်ၼႆႉၵႂႃႇၼႃႇ၊ ၵႂၢမ်းထႆးၵေႃႈ หาง หาง မိူၼ်ၼင်ႇ ႁၢင်မႃ ႁၢင်မႅဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ႁၢင်ဝူဝ်း ႁၢင်ၵႂၢႆးၼၼ်ႉၼႃႇ။ ห่าง ห่าง ၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈ ႁၢင်ႇၼႆႉၼႃႇ၊ ႁၢင်ႇၵၼ်ၼႃႇ ႁၢင်ႇၵၼ်ၼႃႇ ယူႇႁၢင်ႇႁၢင်ႇ။ ၼႃႈၽႅတ်ႈ ပိူင်ႈၵၼ်ဢိတ်းၵူၺ်း။ ဢဝ်သႅင်ၶမ်း ဢဝ်သႅင်ၶမ်း ဢဝ်။ ပိုတ်ႇၵႃႈမႃးလၢႆလွၵ်း ႁၼ်ၼႃႈႁၼ်တႃ သဵင်လႆႈယိၼ်းသဵင်။ ဢၢၼ်ႇလႄႈၼေႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ႁဵတ်းၼၼ်ၵႂႃႇ ဢဝ် ข ไข่ สระอา น หนู อ่านว่า ขาน။ ဢဝ် ဢၢၼ်ႇ။ ขาน ข่าน ข้าน ฉาน ฉ่าน ฉ้าน ถาน ถ่าน ถ้าน ผาน ผ่าน ผ้าน ฝาน ฝ่าน ฝ้าน สาน ส่าน ส้าน หาน ห่าน ห้าน ဢိူဝ်ႈ ႁဵတ်းၼၼ်ၵႂႃႇ မေႃႈ သဵင်ၶႅမ်ႉၼႆႉ သဵင်သႂ်ၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈ သဵင်ၶတ်းၵၼ် ႁၢႆၼႆႉ ၶႅမ်ႉမႃးၼႃႇ။ ဢဝ် လိူၼ်၊ ဢဝ် လိူၼ်။ ขาน ข่าน ข้าน ฉาน ฉ่าน ฉ้าน ถาน ถ่าน ถ้าน ผาน ผ่าน ผ้าน ฝาน ฝ่าน ฝ้าน สาน ส่าน ส้าน หาน ห่าน ห้าน ၶူးတေဢၢၼ်ႇၼႄ ထႅင်ႈၵမ်းၵၼ်ၼႃႇ။ ข ไข่ สระอา น หนู ขาน ၼႆႉၼႃႇ။ ขาน ข่าน ข้าน ฉ ฉิ่ง ฉาน ฉ่าน ฉ้าน ถ ถุง ถาน ถ่าน ถ้าน ผ ผึ้ง ผาน ผ่าน ผ้าน ฝ ฝา ฝาน ฝ่าน ฝ้าน ส เสือ สาน ส่าน ส้าน ห หีบ หาน ห่าน ห้าน ၼႃႇ။ ဢဝ်ၶမ်းလွတ်ႈမႃးလႄႈ ဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼေႃႈ။ ဢဝ်ၶမ်းလွတ်ႈ ဢႃႈ။ ၶိုၼ်းလိုမ်းဝႆႉယဝ်ႉၼႃႇ ယူႇဝႃႈ ဝႃႈမူတ်းဢႃႈ။ ၶမ်းလွတ်ႈ ဢႃႈ။ ขาน ข่าน ข้าน ฉาน ฉ่าน ฉ้าน ถาน ถ่าน ถ้าน ผาน ผ่าน ผ้าน ฝาน ฝ่าน ฝ้าน สาน ส่าน ส้าน หาน ห่าน ห้าน ဢိူဝ်ႈ၊ ၶူးတေသပ်းလႅင်းပဵၼ်ဝၢင်ႇတူဝ်ၼႃႇ။ ฉาน ฉาน တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၸွင်ႇယၢမ်ႈလႆႈယိၼ်း၊ ฉาน ฉาน ၼၼ်ႉ ၸွင်ႇယၢမ်ႈလႆႈယိၼ်း၊ รัฐฉาน ၼႃႇ รัฐฉาน ၼၼ်ႉၼႃႇ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ၶဝ်ၸမ်ၼႃႇ ဢၼ်တီႈပွင်ႇဝႃႈ မိူင်းတႆးၼႃႇ ၼႃႇ ၸပ်းတူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ฉ ฉิ่ง สระอา น หนู ฉาน ฉาน ၼၼ်ႉ တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၸမ်တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ถาน ถาน ပွင်ႇဝႃႈ မၢၵ်ႇထၢတ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ မၢၵ်ႇထၢတ်ႈၶေးၼႃႇ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ถ่าน ถ่าน ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈ ထၢတ်ႈၼႃႇ ถ่าน။ ผ่าน ผ่าน ၼၼ်ႉၼႃႇ ပွင်ႇဝႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇႁဝ်းသွပ်ႇလိၵ်ႈ ႁဝ်းတွပ်ႇလိၵ်ႈ ဢၢႆႈၵေႃႈ ႁဝ်းတွပ်ႇလႆႈၼႃႇ ႁွင်ႉ ผ่าน ၸိူဝ်းတူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းလႆႈၵႂႃႇတႃႇပႆတၢင်းယဝ်ႉ ႁဝ်းပူၼ်ႉၼႂ်းတၢင်းၼၼ်ႉတၢင်းၼႆႉၼႃႇ ผ่านไปทางนั้นทางนี้ ผ่าน ၸိူဝ်းတူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ผ่าน ผ่าน ၸမ်တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ผ ผึ้ง สระอา น หนู ไม้เอก ผ่าน။ สาน ၼႃႇ ပဵၼ်ၸိူင်ႉသၢၼ်ၵူၺ် သၢၼ်ပဵတ်ႈၼႃႇ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ ส เสือ สระอา น หนู สาน။ ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းယၢပ်ႇၼႃႇ ၶူးတေဢၢၼ်ႇၼႄၵမ်းၵွၼ်ႇၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ် สระ ข ไข่ สระอา ม ม้า อ่านว่า ขาม ၼႆႉၼႃႇ။ ขาม ข่าม ข้าม ฉ ฉิ่ง ฉาม ฉ่าม ฉ้าม ถ ถุง ถาม ถ่าม ถ้าม ผ ผึ้ง ผาม ผ่าม ผ้าม ฝ ฝา ฝาม ฝ่าม ฝ้าม ส เสือ สาม ส่าม ส้าม ห หีบ หาม ห่าม ห้าม။ သႅင်ၶမ်း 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 ဢႃႈ သႅင်ၶမ်း ဢႃႈ။ ขาม ข่าม ข้าม ฉาม ฉ่าม ฉ้าม ถาม ถ่าม ถ้าม ผาม ผ่าม ผ้าม ฝาม ฝ่าม ฝ้าม สาม ส่าม ส้าม หาม ห่าม ห้าม။ လပ်းသိင်ႇၽိုတ်ႉမူတ်းႁႄႉ ၽႂ်ဝႃႈပိၵ်ႉၵႅမ်ႇမရႃႇမူတ်း လူဝ်ႇမီးၵေႃႉၵေႃႉလဵဝ်ၼႃႇ ပိုတ်ႇၼႃႇ ၵေႃႉၼႃႇ ပွႆႇၵူႈယူႇၵေႃႉလဵဝ်ၼႃႇ။ ဢဝ်လိူၼ် ဢဝ်လိူၼ်။ ขาม ข่าม ข้าม ฉาม ฉ่าม ฉ้าม ถาม ถ่าม ถ้าม ผาม ผ่าม ผ้าม ฝาม ฝ่าม ฝ้าม สาม ส่าม ส้าม หาม ห่าม ห้าม ဢဝ် လွတ်ႈ ဢဝ် လွတ်ႈ ဢဝ် လွတ်ႈ ဢႃႈ။ ขาม ข่าม ข้าม ฉาม ฉ่าม ฉ้าม ถาม ถ่าม ถ้าม ผาม ผ่าม ผ้าม ฝาม ฝ่าม ฝ้าม สาม ส่าม ส้าม หาม ห่าม ห้าม ဢဝ် ၶိုၼ်း ဢဝ်ၼႃႈ ၶိုၼ်း ဢဝ် ၶိုၼ်း။ ขาม ข่าม ข้าม ฉาม ฉ่าม ฉ้าม ถาม ถ่าม ถ้าม ผาม ผ่าม ผ้าม ฝาม ฝ่าม ฝ้าม ฝ้าม ၼႆႉၼႃႇ မၼ်းၸႂ်ႈ ฝ้าม ၼႃႇ ฝ้าม ၼႆႉၼႃႇ ฝาม ဢေႃႈ ฝ้าม ฝ้าม ၼႆႉၼႃႇ ဝႃႈမႂ်ႇလႄႈ ဢဝ်လႄႈ။ ฝาม ဢေႃႈ ฝาม ฝ่าม ฝ้าม ส เสือ สาม ဢေႃႈ สาม สาม ส่าม ส้าม ห หีบ หาม ห่าม ห้าม လႆႈၵၼ်ၼေႃႈ။ သႅင်ၶမ်းလႆႈၼႃႇ သႅင်ၶမ်းလႆႈၼႃႇ။ သႅင်ၶမ်း လႆႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၶိုၼ်ႈမႃးထႅင်ႈ ၶိုၼ်ႈမႃးထႅင်ႈ ၶိုၼ်ႈမႃးထႅင်ႈ။ တူဝ်ၼႆႉ ဢဝ် သႅင်ၶမ်း ဢဝ်ဝႃႈ။ တူဝ်လႂ်ၶႃႈ။ ၼၼ်ႉ ၼၼ်ႉၼႃႇ ข ไข่ สระอา ย ยักษ์ อ่านว่า ႁိုဝ်။ ขาย ဢၢၼ်ႇ ၼိုင်ႈ သွင် သၢမ် ဢဝ် ขาย။ ขาย ข่าย ข้าย ฉาย ฉ่าย ฉ้าย ถาย ถ่าย ถ้าย ผาย ผ่าย ผ้าย ฝาย ฝ่าย ฝ้าย สาย ส่าย ส้าย หาย ห่าย ห้าย ขาย ၼၼ်ႉၼႃႇ မိူၼ်ၼင်ႇ ၶၢႆၶူဝ်း ၶၢႆၶွင်ၼႆႉ ၶဝ်ၸႂ်ႉတူဝ်ၼႃႇ ข ไข่ สระอา ย ยักษ์ ขาย ขาย ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢဝ်လိူၼ် ဢဝ်လိူၼ် ဢဝ်။ ขาย ข่าย ข้าย ฉาย ฉ่าย ฉ้าย ถาย ถ่าย ถ้าย ผาย ผ่าย ผ้าย ฝาย ฝ่าย ฝ้าย สาย ส่าย ส้าย หาย ห่าย ห้าย ၵေႃႈၼႆ ว แหวน ပဵၼ်တူဝ်ၽႅတ်ႈၼႃႇ၊ ว แหวน ၵေႃႈ မိူၼ်တင်းဝႃႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢဝ် ၶူးတေဢၢၼ်ႇၼႄၵမ်းၵွၼ်ႇၼႃႇ။ ข ไข่ สระอา ว แหวน อ่านว่า ขาว ၼႆႉၼႃႇ။ ขาว ข่าว ข้าว ฉาว ฉ่าว ฉ้าว ถาว ถ่าว ถ้าว ผาว ผ่าว ผ้าว ฝาว ฝ่าว ฝ้าว สาว ส่าว ส้าว หาว ห่าว ห้าว ၼႆႉၼႃႇ။ ဢဝ် လိူၼ် ဢဝ် လိူၼ် ဢဝ်။ ขาว ข่าว ข้าว ฉาว ฉ่าว ฉ้าว ถาว ถ่าว ถ้าว ผาว ผ่าว ผ้าว ฝาว ฝ่าว ฝ้าว สาว ส่าว ส้าว หาว ห่าว ห้าว ဢဝ် သႅင်ၶမ်း။ ขาว ข่าว ข้าว ฉาว ฉ่าว ฉ้าว ถาว ถ่าว ถ้าว ผาว ผ่าว ผ้าว ฝาว ฝ่าว ฝ้าว สาว ส่าว ส้าว หาว ห่าว ห้าว ဢဝ် ဢဝ် ၼၼ်ႉၶိုဝ်း ဢဝ် ၶိုဝ်း။ ขาว ข่าว ข้าว ฉาว ฉ่าว ฉ้าว ถาว ถ่าว ถ้าว ผาว ผ่าว ผ้าว ฝาว ฝ่าว ฝ้าว สาว ส่าว ส้าว หาว ห่าว ห้าว လႆႈၵၼ်ၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လွတ်ႈတႃႇဝႃႈၼႃႇ လွတ်ႈလႆႈလႆႈ။ ဢဝ် ဢၼ်ၼႆႉ ၶူးတေဢၢၼ်ႇလီလီၵွၼ်ႇၼႃႇ။ ข ไข่ สระอา ก ไก่ อ่านว่า ขาก ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ ขาก ฉาก ถาก ผาก ฝาก สาก หาก ข ไข่ สระอา ด เด็ก อ่านว่า ขาด ၼႆၼႃႇ။ ขาด ฉาด ถาด ผาด ฝาด สาด หาด ข ไข่ สระอา บ ใบไม้ อ่านว่า ขาบ ၼႆၼႃႇ။ ขาบ ฉาบ ถาบ ผาบ ฝาบ สาบ สาบ หาบ ဢဝ် ၶၢဝ်းယၢမ်းတေမူတ်းၼႃႇ။ ဢဝ် လိူၼ်ဢၢၼ်ႇတီႈတၼ်းတၼ်းၼႃႇ။ ပေႃးယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းလိူၵ်ႈၶဝ်ႈမႃးၼႃႇ။ ဢဝ် လိူၼ်ဢၢၼ်ႇ ဢဝ် ၼိုင်ႈ သွင် သၢမ်။ ขาก ฉาก ถาก